Allora, signore e signori, chissa è a lapa, a lapa superstar. Chissa ccà è compatta, havi tri ruoti, havi un tettu, un sentu rumuri. Chissu è lamirinu, lamirinu seriu. Chissa è na lapa che, diciamo, è l'ultimo modello, è uscito da poco. E, vedemu, accuminciamu di i ruoti. I ruoti hannu a gomma e poi chistu è palissandro mischiato col titanio. È una lega particolare che riesce a fare cose incredibili. Con questa ci puoi fare 5 milioni di chilometri, perché chissa ccà non si distrugge mai. Minchia, stabilità è perfetta, perfetta, nienti, nun ci po nienti. Ci puoi dare colpi 'i picu, colpi 'i martieddu, non si rompe. Po acchianari marciapiedi, po scinniri. Poi, chissu ccà invece è un motore, motore diciamo Ferrari. Dice, non ci ho messo più grosso perché non ci traseva. Però con questo motore, diciamo, ci fai con 1 litro di miscela 1 chilometro. Praticamente ci vuole essere chiù grossu, diciamo, però non c'entrava, troppu nicu u spaziu. Chissu è u volanti. U volanti ca c'è un termometro pi vidiri, cioè, a pressioni, bro. E poi ci sono una serie di pulsanti e di, vidi, chista è tecnologia, chista è tecnologia, si sta lavando in vita. Poi ccà c'è u clacson, u clacson ca stava a leggiu, pirchì poi ti vanno mai dettagli, i cristiani poi si incazzano. Cioè, poi ci sono tre leve, tre leve, che è un mistero che cosa è che dà il russo. È a sorpresa, tu nni tiri una e vidi chi succedi. Poi, diciamo, ci sono altre cose, non mi ricordo adesso, aspetta, ca c'è l'autra, s'av'a vidiri, s'adduma, s'adduma, sta, mi ricordo come si fa. Sì, s'adduma, aspetta, ca s'av'a tirari l'aria, s'av'a tirari l'aria, e idda s'adduma. Chissi battirìa, tutti i fuochi, si metti arrieri, io ci ho messo arrieri perché sennò poi mi serve spazio. Ccà spicchettu non ce n'è, eh? Attenzione, spicchettu non ce n'è. E a me, perché accussì fammi ricoitari, come ricoito, fammi pigghiari un minuto, cioè, comunque, è una bella cosa, chissa. Vuole, chissu un colpo di niente, o chissi ccà iu, cioè, sono la finisce quello che voglio, poi dopo ve la inquieta, e io, dopo tutto, dopo tutto na lapa. E iddu s'avvicina e iu in testa ci l'haiu a dari, pirchì ogni vota mi fa incazzare. Cioè, io ho detto, non mi devi inquietare, pirchì sinnò iu pigghiu, a colpi 'i scupa ti pigghiu. Poi iu ccà dintra ci mettu tutti cosi, piezze, chi fragoli, tutti cosi, banani, ma un colpu 'i lignu chissu, un colpu 'i scupa in testa, non te ne va nulla. Amunì, mittemula ccà sutta. Poi, n'autra cosa. Chissa è a chiavitrici, po serviri sempri. Poi altra cosa importante, cioè, u vidi, haiu na cima, chista pi baicchi, quannu va al molo attacca a lapa, pirchì iu, cioè, ci aiutu puru a mari cu chista a pigghiari pisci. E poi c'è un retinu. Insomma, è na cosa compatta, è bellissima. Chista tu vai ovunque.